Kena pali pembo? Kapita nzwa mara nari mapindi. Oh. Tanko tumka mzunze kwe. Imbu nge imbu lya udu. Luko za ungezeze. Mu tare po pembo wale kwenu. Ah, haja. Wa pinduka po tupu. Iya, tu wa pinduka na isive. Ayo, ose kapisi nawa-nawa ka. Eh, ingena. Katu zire ko. Tu ka tare po ogo mukadona Kasiku ogo. Yaro. Mpindu kwendi kabwa apaka. Yo ta ku tanta eyi youzuni eyi. Ani nane, ani nane. Kuhu kwa vagara, vagara, mo matuwa, no cave shed, dawu isa tantani. Oyo yo ngaituli. Rutu kapi to ru tara. Oyo. Ana kukuta. Ani nane, ani. Ana kukuta, ana kukuta. Mauvera manzi gaga mu kwete. Esakima lyenguru. Ani nane, ani. AIDS. Ani nane, ani. Cancer. Ani nane. Asthma. Yine wa kwete. No emeke he. Nayinye. Asi to mu tara asi momu ana ka fene. Nomurungu ngwe kapisi jovi. Ani nane, ani. Loko litjindja ana litjindji, Karunga. Tate. Na ka tunda ko oko, meho gange tupu gagehe. Wa ku lilira mezimo. Ani nane, ani, ani, ani. Ongera. Ai, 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 ai. Oyo kapisi ono wara, ya nane. Oyo yininke kwa tu ya wizi ose. Awe, awe, awe. Oyo, nampili nyame ngesi muna kumona ngesi. Kokoja makena nina kutunda. Va ka tara ko sina simwe kasi wizire. Iya, awe, na ka si gwana. Awe, na ka taratara, aye, kamu na ka si gwana po kaya. Awe, mara, mara mu ku tarura nawa-nawa. Kapi na rara tuno yo kukutenge kwina kwina. Awe, oyo kapisi ono mu tjira, ya nane, oyo kwetu ya wiza. Amawe. Ii, tanda. Kana hara kusizira mi ngani, ni si kare po sange sepewere sanye ngani, lini ngani nkele, jankwa oina. Aya, ya. Ii. Awe, mara kutakamesa. Eh, inge. To kukuta. Awe ya, awe nane. Ninge na ito yi hara. Awe nane, kukukuta. Ya nane. Aya. Oyo kapisi yo ono kuninganinga. Tako sintuke swale. Mezimo lyange namo mwa kukuta wali na nkatu pope na paku zu. Awe doga. Awe. Mara. Natu, awe, gwanekera. Mara nkenda. Yaro. Sene ihokwa. Nice. Oh, oh. Awe tate. Ewawa. Anga. Awe nyose ava. Kumumona kwa makuliani wa kwetu. Awe ansako tu. Yeah. Yinke mwa zi, nina kumona mwa sikama na mwa lyata mpadi pena. Yinke mwa zi mwite? Ani, kani mu mwene ko tupu muna ka kyoko nina zi, nina ka tunda ko. Kosipangero. Kosipangero ena, yilye ga kara ko kuvera? Kasiku mbya kulizwana. Kasiku? Kasiku? Kaya wapaka ya. Kasiku, konya Kasiku? Yige. Inge. Anta. Ngapi? Kwa ngapi? Kapi to mu tara. Mezima kwa kusizana? Kapi to mu tara. Mauvera manzi ga mu kwete. Aye. Mauvera manzi? Manzi. Mauvera musinke eno? Nina ka gwana ko gane vana tumbagura. Ha? AIDS mo zi li. Esakima lyenguru mo li li. Asthma mo zi li. Kutura ko ne nouvera umake. Kapi to mu tara. Ai. Rutu oro yiro rwa kukuta tu, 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 tu. Yo na tanta ame youzuni eyi. Ai, ai, ai. AIDS. AIDS mo zi li. Kasiku. Nkenye ogu ga za ko nage ko zi li. Ya nane. Kapisi tu mana, luku suro mara ni kimana. Okay, nat kwanga ta namna nakuninga. Ai. Ata hatu nda kutuka pembo, ya nane, mara. Oh. Ya nane, nose wa za ko nose. Ah, jana nda kutuka. Oh, ai, eza ko ndunda ranke si ngapi nazo nina kuzimona. Na ipanga nazo kapisi ko wale nga zaza. Wale mokatji na kwazo. Ai, kita ni pura pesi ko ni mana. Ani, ni dipage papa ngesi ame. Oyo ngesi ndio kurukana pa. Ya sinjo, ya sinjo wa ni dipaga, wa ni dipaga. Siga godoro. Siga godoro. Injo kulira. Ha? Injo kulira, injo kulira tandirangi. Yinke auru ka tandirangi, ya nane. Yo kuninka o li guse mwenyo, ha? Yinke auru ka. Jana ka pepura. Ah, ya nane. Sikitira, sikitira. Ya nane. Mauvera gomanzi gomanzi po, muntu gumwe tupu. Nkenye ngoso. Iliogo. Eche, HIV po zi li po. Eche kumona. TB. Mauvera gokulisigasiga. Kasiku. Ah, ya nane, ya nane, kapisi yoyo. Siga, siga. Mwena, kapisi yo no li dipagera, kapisi yo no li dipagera. Ah, ya nane. Ai. Ya sinjo yo. Ya nane, ngapi nani ka tantera mukadange? Ah, o ka mu tantere yinke? Ah, mu siga, mu siga, mu siga, mwena ko tupu. Yimo, yimo, yimo ngororo. Oyo yipo ya kara. Oyo ya kara. Uvera kwetu wa wiza, kapisi kwendi gelike kaya. Ha? Makura njo kulira nye, njo kulira. Ha? Ame muntu wa kwara, Kasiku njo kulira. Ingenye, ndiwali kwani kana. Ya nane, ya nane. Ya nane, ya nane.